Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Ko e aho futi masini he motu, ko e aho ke manatu ai a lautolu e tau ekepule mo e tau takitaki he motu, ko lautolu kua gahua ai ke he tau vahā, ka e mua atu ki a lautolu kua momole atu, mo lautolu kua okioki mai ke he tau kotofaaga. Ke manatu ha lautolu a tau gahua ke feaki mo e atihake ai e motu. 46 a nei he tau tau ne fakamooli ai e manako ha Niue Nukututaha ke tū tokotaha ke he haana pule fakamotu. Ka e fakatata atu mo e kapitiga mo Niu Silani. Fakatulou atu ke he ha tautolu a tau fakafetui, matua mo e tama, mo e motu ko Niu Silani. Fakaaue atu foki ha kua tumau e lalago mai ke he motu nei. Fakaaue ke he ha tautolu a tau atu motu kapitiga mai he tau motu kehekehe. Ne lagomatai mai foki ke he ha tautolu a tau gahua. Mailoga ai foki e ha tautolu a tau tagata ne nonofo atu ke he tau motu kehe. Kia manatu e tautolu e tau tupuna, tau iki, tau mamatua, fifine mo e tama ne ati mai a tautolu ha motu nei, mai he kamataaga. Kia manatu a lautolu kua momole atu. Kia manatu a lautolu ne nonofo mamao atu ke he falu a motu foki. Manatu ha lautolu a tua mo e falanaki ke eke a Niue mo taha motu. Kua fakailoa ai foki he Fakatonu Fono he Fono Ekepule ko e Lilifu ko Hima Takelesi, ko e aho ke fiafia mo e fakamanatu e pule fakamotu ka e kua momoko fakatote, ha ko e liga ko e tau fakahiku a nei ke taute ai e tau aho futi masini ke he Fale Fono i Sialekula. Kua amanaki ai e Fakatufono ke o atu ai ke he taha fale ofisa foou ma e Fono Ekepule, ke he matakavi ko Halamahaga. Ko e matakau lologo he tau fuata Niue Youth Choir, kua maali mo e fulufuluola e tau lologo ha lautolu, ke lata ia mo e aho futi masini. Kua tokologa kua nava ai ke he ha lautolu e tau lologo he tau nei. Ko e tapunu he tau fakaholoaga 46 he tau tau pule fakamotu, ko e foakiaga he tau pine fakamailoga tokoluga he motu. Fā la e foufou lilifu nei ne kua foaki ai ke he tau nei. Ko e la ia foki e fai tauteaga pehē nei a Niue. Kua foaki ai e fakamailoga tokoluga ne fakahigoa ko e Niue Distinguished Service Cross, ke he Palemia kua okioki mai he kotofa ko e Lilifu ko Mititaiagimene Young Vivian, ke fakamailoga ai haana tau tau loga kua gahua ai ma e Fakatufono, ti pihia ma e tau tagata he motu. Kua eke ai e Lilifu ko Young Vivian mo Palemia ha Niue he tau 2002 ke he 2008. Ekepule a ia ke he molea e 30 tau tau, ato fakaoti mai haana gahua ekepule he tau 2017. Ko ia foki ko e taha he tau ulumotua kua leva e gahua ke he kotofa ma e Ekalesia Hakupu Atua, mau agaia e haana kotofaaga ko e ulumotua ha Hakupu. Ke he taha magahala he haana gahua, kua eke a ia ko e tagata Niue fakamua ke gahua ai ko e takitaki he taha matakau he tau motu he Pasifika, fakahigoa ai he magahala nā ko e South Pacific Commission, ko e magaaho nei kua fakahigoa ai ko e Secretariat of the Pacific Community, SPC. Ko e Lilifu ko John Tofo Funaki, kua moua e ia e fakamailoga Niue Public Service Medal, NPSM, ha ko e haana tau gahua ma e Fakatufono mo e tau tagata ha Niue. Kamata e moui gahua fakatufono ha John Funaki ke he ofisa he Komisina ha Niu Silani ki Niue he tau 1953, mo e gahua foki a ia ke he falu tau faahi gahua fakatufono, tuga e faahi gahua fakaako tama, faahi malolō tino, faahi fakafili, mo e faahi tanaki tupe. Kua takitaki e ia e faahi gahua fakafili he tau 1985, mo e takitaki foki e ia e taha fakaholoaga fuafua kelekele he tau 1989, ato fakaoti ai haana gahua fakatufono he tau 1990. Ko e tau 1991 ne eke a ia mo taha he tau komisina ke he fakafiliaga fuafua kelekele. Ko e tau 1996, kua vili ai he tau ekepule ke he Fono Ekepule a ia, ke eke ai mo Fakatonu Fono he Fono Ekepule ke hiva aki. Ko Mrs Narita Viliamu Tahega, kua fakafoufou a ia ke he taha he tau lilifu ko e Niue Community Services Star. Ha ko e haana tau malolō ke he feua lagaki mamafa, mo e fakamailoga a ia ko e tagata fetoko sipote kua mua atu e loga he tau pine kua moua ai he hukui a Niue ke he tau feua lagaki mamafa. Kautū ai a Narita ke he 13 e tau feua lalahi nei, ne kua fina atu a ia ki ai, kamata ai he tau 2003 ke he 2011. Ko e katoatoa he tau pine fakamailoga he tau feua lagaki mamafa, ne kua liuaki mai e ia ki Niue ko e 38. 14 e pine aulo, 23 e pine siliva, mo e taha e pine apakula. Ko e matua taane ko Misa Kulatea, kua moua e ia e lilifu fakamailoga Niue Community Services Star. Ha ko e haana tau gahua ke he tau faahi gahua fakamotu, mo e tau gahua ke puipui mo e leveki e tau manu, mo e tau koloa tufugatia oti. Ko ia taha tagata fiafia lahi ke he tau gahua ke he takatakaimotu ha Niue, ke lagomatai mo e leveki atu ai ke he tau akau kehekehe he motu. Fiafia foki a ia ke fakakite e haana tau tufuga ke he tau tagata fenoga evaeva, ko e haana pisinisi ne fakahigoa ko e Misa's Bushwalk, talahaua foki ke he tau motu he Pasifika, ha ko e haana tau gahua ia. Fakatū foki e ia e taha matakau ne fakahigoa ai ko e Hakupu Heritage Cultural Conservation Park, ke he maaga ko Hakupu. Kua fakatū ai foki e ia e taha kaina ke leveki atu ai ke he tau manu lele kehekehe, kaeke kua pakia, mua atu ke he tau manu tuga e lupe mo e tau peka. Kua maali mo e fulufuluola e tau fua he fonua, mo e tau koloa oti kua fakatātā ai ke he aho fakatātā he motu, ne fakahoko ai ke he fonua i Paliati he aho Faiumu. Ko e lotoga he vahā tapu nei ne kitekite ai a tautolu ke he tau fakaholoaga hagaao ke he tau fua he fonua ko e simala. Olatia mo e loga e tau puhala ne fakamoho aki, kua paleko auloa e tau matua fifine mo e tau fuata he motu ke he numela taha. Ko e taha ni e mena kai kua lata tonu ke kai tumau, ma e levekiaga he ha tautolu a tau malolō tino. Ko e mena ni kia nei, ke tuku ai e tau tupuna ha tautolu e fua he fonua nei, ki loto he tau vaka mo leveki aki e tau fenoga, ka e mua atu, ke tā aki e moui malolō he tagata Niue he vahā nei. Kua nākai mahuiga ki a tautolu he falu a magaaho. Pipi mafola ke monuina. Kua pipi mau e fekagauaga he tau tagata he aho nei. Ko e matakau he tau mamatua fifine, tau tagata gahua fonua, tau tagata talatalai, mo e tau sefisi lakau, tau matakau gahua ke he puhala pisinisi. Pete ni he nākai fai tagata fenoga evaeva mai ke he motu he tau magaaho nei, ka e tokologa ni kua tolo atu ai ke onoono ke he tau koloa kua fakatātā ai. Simala ne kavei aki e aho. Manatu e au, ko e mena uta e simala ha tautolu ke he motu ko Niu Silani, ko e vahā fakamua. Ti moua he tau gagao, ka e fakaaue lahi ke he tau tagata kua liu malagaki hake e kau nei ha tautolu he motu. Kehe mai e tau nei, tau kua mole, fitu ni e maaga ne tamai e tau fua he fonua. Tau nei, katoa oti e tau maaga. Fakaaue lahi ma tau tagata gahua fonua. Lafi foki ki luga, ko e organic organisation, it's very good. Loga foki e tau fua he fonua ne tamai e lautolu. Ko e tau nei, kua fakamatapatu aki e fua he fonua ko e simala e tau koloa fakatātā. Ko e tau siviaga ke he tau aho kua mua ai a Bernie Sifi Mokalei mai he maaga ko Tuapa, ke he tau faga simala kehekehe, ko e 13 e faga simala ha laua. Tū ua ai a Pilena Vakaafi Motufoou mai i Alofi Tokelau, mo e 10 e haana a faga simala kehekehe. Tū tolu ai e matua fifine ko Leni Ioane mai he maaga ko Mutalau, mo e valu e faga simala kehekehe haana. Kua sivi ai e tau fua fakatātā mai he tau maaga takitaha. Ko e tau maaga kua kautū ai he tau nei ko Hakupu, tū ua a Mutalau, tū tolu a Avatele, tū fā a Toi, tū lima a Alofi Tokelau, mo e tū ono a Makefu. Taha e fakamailoga foki ke he tau fua fakatātā mai he matakainaga ko Hila Tulevihi, mai he fale he tau mamatua ne nonofo ai ki Niue Foou. Momoko foki, ha kua galo falu ha tautolu e tau mamatua, mo e tau tupuna ne ha hā mo tautolu he tau kua mole. Ka mua manatu atu ke he takitaki he kautū kua mole, Sir Toke Talagi, ke he haana tau gahua ke omoi e tau gahua he faahi ha lautolu ne kua gahua ke he tau fonua he motu nei, Oue tulutulou. Matua ko Togia Afu Ioane, pihia mo e matua ko Tutogia Makatogia. Ko ia e matua ko Tutogia, e taha he tau mamatua fakamua, ne kamata e makete he loto taone i Alofi. Ko e matua ko Togia Afu ne fakatumau ke atihake e makete, ha ko e tau fua mai he fonua. Mahuiga lahi foki e matakainaga nei ko Togia Afu Ioane. Ha kua fitu e tau ne kautū, mo e haana iki tokoua fakahele ko Leni, ke he siviaga e tau fua mai he fonua, Best Farmer of the Year Award. He tau aho pehē nei, he tau tau kua mole ki tua. Ko e matakau he tau fifine he motu, kua tumau ke kau fakalataha ke he tau aho fakatātā he motu, ke he tau tau takitaha. Hanei e Pelesiteni he matakau he tau fifine he motu, ko Mrs Nogimoka Poumale. Mai ia e matakau he tau matua fifine fakatufono, Aifou, fakaaue, oue tulou, ke he tau lagomataiaga. Mai ni e loga he tau tau kua mole nākai maeke ke nimo. Ki a lautolu kua tutū hifo e nofoa, ke he tuaga fakatakitaki, ke he lagomataiaga fakalahi, ke he matakau he tau matua fifine, ke fakaholo ki mua, mo e foaki e tau monuina, ke lagomatai aki e kaina nonofo he tau matua fifine he motu ha Niue. Ko e aho nei, ha ha i ai ke he tau veveheaga kehekehe. Fifine mo e gahua he tau pisinisi, fifine mo e fonua, fifine mo e tau talai, fifine mo e gahua lima, fifine mo e makete, fifine mo e taha mena mo e taha mena. Ne nofo ai e tagata ne higoa ko e fifine, ko e tufuga fulufuluola ne taute he Atua, oue tulou. Ko e tau fakamailoga, kua tokologa ne fakatali atu ai ki ai, ko lautolu ne kua kautū ai ke he tau siviaga, ko e foufou, ko e tagata gahua fonua he motu ke lata mo e tau 2020. Toka oti ni he tau nei, e tau pine nei, ke he tau koloa fakatātā he motu, ke he tau fifine. Ko e tau nei, kua liu ni e matua fifine ko Fine Alec mai i Alofi Tokelau, ke moua e foufou ne fakahigoa ai, ko e Farmer of the Year. Vaipāua a Leni Ioane mai i Mutalau, mo e tū tolu ai e matua fifine ko Sabina Fakanaiki mai i Hakupu. Tuga ni fa mahani kua fakaoti ai e tau fakaholoaga ma e aho fakatātā he motu ke he tau feua olo fua niu ma e tau fifine, mo e tā tika ma e tau tagata taane. Ti fakaoti ai e aho ke he tau koli mo e tau lologo fiafia. Kua mahomo atu e mitaki he tau fakaholoaga fakatātā he tau fiti lakau, he ne fakahoko ai ke he fale tolu i Aliutu, he aho Falaile faahi tapu kua mole, ko e taha fakaholoaga he tau matua fifine ha Alofi Toga. Talahau mai e takitaki he tau fakaholoaga ko Mrs Mana Talagi, ko e tau ke ua aki a nei he fakaholoaga ha lautolu. Ko e taute e lautolu ke fakakitekite e tau taleni he tau fifine he maaga, mo e fakamatalahi e matua palemia ko e ekepule he maaga ha lautolu ko Alofi Toga, ko e Lilifu ko Dalton Tagelagi. Ko e taonaga he tau mamatua fifine oti ne nonofo he maaga ko Alofi Toga. Ti ko e mena pulega auloa ni e fekau nei, ke lata mo e Pule Fakamotu ha ko e ua tau a nei, ne kamata ai e mautolu, ti amaamanaki, he tau pulega ke he mogo ia, mo e matua fifine ke he Tāoga Niue. Ko e mena to fakatumau nakai e gahua nei he tau mamatua fifine Alofi Toga. Ti tali atu au ki a ia, to lali ki ai. Ti lahi e fakaaue, kua fakamooli he tau mamatua fifine Alofi Toga e aho nā ne fakahigoa ko e floral culture. Ti ko e higoa lafilafi oti e tau pulotu, ke moua e higoa ia, ke lata mo e taonaga he tau mamatua fifine ha Aliutu Alofi Toga. Ti ko e kakano haia ke taute aki e tau fiti lakau, mo e fakamanaia aki e holo ha mautolu he aho ia, mo e fakamanaia aki ni e Pule Fakamotu, ha ko e Pule Fakamotu ke fakafiafia e tau tagata oti he motu ko Niue. Ti lahi e fakaaue haaku ke he takitaki he tau fifine, Women Council of Niue. Ha ko e haana tau talahauaga, kua lahi e mooli, mo e fulufuluola, ke lata mo e taonaga ia he tau mamatua fifine, ne fakahigoa ko e floral culture. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, kia monuina e pō, nonofo ā.